Hai hai hai. Ketemu lagi samo Kak Wanto, wong paling belagak se-Palembang anget. Alhamdulillah, di tahun 2024 ini untuk kesekian kalinyo Kak Wanto biso beli rumah lagi. Hasil dari cuap-cuap, ngoceh-ngoceh di pucuk panggung alias nge-MC. Kamu lihat kan, rumah Kak Wanto membahana cetar tak terhingga. Ternyata cita-cita Kak Wanto untuk membangun rumah ini sedikit demi sedikit dari tabungan nge-MC, ngelawak, ngelucu, inang-inang di pucuk panggung. Alhamdulillah tercapai. Ketika MC-MC di kota Palembang ini ngambui mobil baru, iPhone baru, nah ini hasil Kak Wanto selamo ngoceh-ngoceh. Kak Wanto ini kan sering nian ke Bali ya, jadi cita-cita Kak Wanto tuh pengen bangun rooftop di pucuk rumah. Dan akhirnya tercapai, kito jingok langsung ke pucuk. Kamu pokoknyo ku ambui galo, nah kito jingok. Oh my God. Ini dio rooftopnyo. Membahana dengan pemandangan langit nan indah dan pemandangan menghijau di belakang rumah. Ini pecak mimpi. Ketika gempuran MC-MC kota Palembang itu mutike rai, pokoknyo ngerawat rai, mancungke idung. Nah, aku beli rumah lagi untuk masa depan. Wanto ini kan wong yang idak kayo rayo, jadi sadar diri, dak galak yang namonyo suntik-suntik idung. Pokoknyo banyaki aset biar kito dihargoi wong. Jadilah dulu ngoceh-ngoceh.